Waama digge beetote oogeet no dabbachina'ot, Kaf Televizhiine qocooche saate haanina'on yecha giddetewon. Haanina'on tookkii ciirooch bedda ittoshina gooqe dammo Maarsheet Seefa taane, noona tookkii tunebot. Shiichoona kota taane qeyooch no beshemmona. Kafechochi yemene shaddiye baaroon xepiyoona Kaf guude qeejjo Boongi katame protestante gibene ikkittine yaabechina'ona tookkii boye xoobon geddite. Ebi xoobooch timootunem sanadeenaw giddeta gabin ihaach yoogitem Taammirat Haylich dakko beetem. Kafechochi yemene shaddiye baaro oogeyo bi kottito genje goorena'on haddite. Hadur wotta qeeci hinnoona baarooch gabin shiiche qanno giitoomooch dane. Ebin xepiyoona Kaf guude qeejjo Boongi katame protestante ikkittine yaabechinoona tookkii boye xoobon geddite. Xoobooch danoona qecheyi baatoon geddit Kaf guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadi bi yoona googe shalligoon yeshoona no kinoona qocoonon ariichiyooch shuunoonon qaawiihe iitone. Tinaxin tamarinetooche tiina dabegoje badderaashooch baaro bi kotte beeto gaar yaw simeeta wotte ti goomon hammi beeti moyino beete. Alla no kino arichoono gaar barootooka arichiyaachon, taatiyaachon, kino ariche gaawoche tiina wodde daqqoona taatoona wodde chiichoono beddemo chiichaachono limaatoona gubbi wottetone. Immet mooche tii boono miisi kaatto beetegeta, ebish dalaashi mittooche tii nattinatoona ini qeejje baaro immoona baaraano beeti no beetegeta. And bedda hana ara shinto we ara iito hiyo bedda bedditone. Nattinatoona no baara bee goora wotta amo taatela ame goomon ciinoona amo beete, amo shappite. Beet maccoochi, beet kinoon bekkiyooch beddi beddi moyina'o ameno beetete ibeet mon qoppe beeta taate biya medinone beeto. Ikko in gibinoon tookkii yeshet goomma. Baaroon deejjoona yeshebeet kikkike qellaashena obbeemoon tiijjiit inde qeejjechino ebidabee shalligooche kayoona baaro kaamoona shiijjerooch beshemmooch shuuno qaawummo tunoon biriitone. Qoppe beeta taate biya midinone beeto. Ikko in gibinoon tookkii yeshet goommona, gibinoon sheetit goommona haanne mone ibe shalligo beete. Wonne deejjoon ibishaa beeto, deejjoot negaata kittinne gibinoon tone ba muslimu tune gaata hamaache. Immoona asho gubbi gubbi wotte beetino beetegeta. Andi no gedda beeto yaw deejjoon tookkii daniyaach. Deejjo deejjooch no shalligo aalli. Deejjo deejje bee taawo gaa deejje taawo biro no deejje. Andi gin maccoon kica ikkooch deejje bee deejjo alti godooch. Kino tookkii yeshet goommona alla bi abbaare beetone. Deshpo woraafooche ceegiina shuuneti woraafe ukkureno beetete, maccoon aabichiniito geejjito, ame gallaame geejjo beete, ame umiyo deewitote, showe diggitino aabichiniito guyeto, showe dano aabicha guyete ibeeti moon qoppe gaaw gaawi moyinon gubbich qaxxaro bi gaawihe. Are daggooch wotta gaawichi shuunetinoon wojjo immiyone taateno. Gaawichi shuuniyaani noon wotta boono ukkurtinooche kindi gaawichi shuune bi dashoon keriyone ibe shalligoone beeto. Silezi ando ebichi goommona natinatoon noora nemmona ikko kinon tookkii yeshiresh, Kafi guudooch, Kafi kitaamitooch beeti umiyoon tookkire aabichi yeshire. No kitaamitoon umiiboona aabichi ikkittino deewoona, maace ikkittino gaabiye geta. Maace ikkittino beegaata neella tezno gedoon wakkeemo, no qaaroon ikkoochiresh cookon wakkeemo, no gijjoon ikkoochire ikke tuneet limaato deewoon wakkeemo, no ariyoon ikkoochire ikke limaato deewoon wakkeemo. Psychologically noon ikkooch ikkooch wakki ibe shalligo beet godooch no ikkittinoon deewone. Ebichi goommona wodde kaalo Kafa beet asho biina biina ikkiyaache, barbarin ibeeto ibeet moyino beetete. No barbaroon halli beet no tabbari no neger. Noona noona laqita ayiba beeto. Ikkerto waagata ikkerto degiya beeto. Barit moyon walla beet moyo aallo neger. Ikkotano gedgaata minalbaat shatti beeta sheeno. Noon ikkoocho gaabaache. Kaariyon boono gaabe beet, shaacoon boono gaabe beet. Aro boonon beet gumbo yicha wotta no noona noona yixaan beeti no ne beeto. Andim baaroon no deewumoona deejjoone ibe shalligoon woddi yiget beeto. Aayi gattoone baashe beeto, buure gattoone baashe beeto, ame gattoone baashe beeto ibeet shalligoon getti beeta chino beete. Alla malle toogan bidda anariyaacho. Komiisoon yemi bigaamooche kemewa beeto gattoone beeto. Ceelloon ito kememo, buuroon ito kememo, aawoon ito kememo ibeet shalligo aalle shariya. Dubbiyeno dee beet gatto bi qaawomo min baashe beeto. Hammi baashena deejjo gette beeto moon miichi miichi caamo cufe beet moyo aallo. Aabichoona baashehe, min baashet maayo yaw asho maare uyire wottebe ibe shalligoocheti ya hamme beet mone geta. Ibe beshin mo aallo. Minalbaat tookki geeneno, showe geeneno boono diiri beet diiro no beet, yaw geene diiro wono jamari beet mone beeti. Ebin bichi kaattoona hamuno qaawihe, alla no no beemoon arichoono qaawihe, no kitaamitoon arichoono qaawihe. Are goommona wotta mastaawuqo wodde mastaawuqoon shuuniyaano beetino beete, ini beet investment wotoon beddin boochino ameno beetete. Showa yeroomon ibisha beeto, kinoomon ibisha beeto. Bicha agaatamoona baareno boono ari emmino no beddaana no alla beetin no beetete. Panale witoyaana limaate toomooch, noone toomooch, no kine toomooch iibbaataana, no kinoon aabichire dichoona, gamichoona, noon aabichire dichoona, aabichoona, oogeboona, umiyoon wotta aabichire deewoona. Yoochan Boongi katame limaata anoon shiichano tiijito arii toomooch dizayino geddoon. Ebichi goommona no hammemo gaachihena ibe shalligoon deewaano tino beegaata. Ay, gaawe shalligoone. No katamo gubbi beecheti godooch, bi diijjo gajiti godooch, wodde kaalo baddeleno godooch. And alla noo giijeree noo hakkee wotoo shuunee beeshi taato waane iichem degoon amano mooga gaawi. Iibe shalligeeno. Daama noo zaroocheena. Noonoona bichi hoona, alla noonoona kaa doyee noono tuniyaachone. Iibe shalligoo aroocheene beezo be. Aroocheti innan doyee noono tuna ikkinooch kootii bi diddino be. And ami digri daqqo bedaa bi beddidino be. Ebi ihatiye saneedoon Kaf guudee qoocee mikkiree kechinaʼo tunet doono Tsaggaaye Gabre Maariyam giddeetino tunemmona baaroo Kafechoo waana ayarimmona yeshiita nati natoona baareebeet oogee baaroo bi tunoo malleteete. Baaroon gibenoona yeshiibeet mooyo aallo tunoon xooboocha tiite. Baaroo qeeci hinnoona baareeyemmooch gibeneenee heenaʼo, qoocee yaabechinaʼo, ebi gommono yiiteenaʼo koonjo imi shuuno qaawimmo tunoon saneedoocha malleteete. Ikke maccoo diccite bi getteebeeto bi qoocoona kiinoon yeshoona shiijerooch beshiyoo bi hakki gaatane iti qoyitee imachinaʼo ebin toocoo shakkiyooch no ubbiyoona koonjo imi shuuno noon qaawiihe ite. Giddeet saneedee toommooch xooboon qoodechinaʼo waane meeti echeenaʼona qoyiteenaʼona tiitinaʼo tunemmona ebi tiit echeenaʼona qoyiteenaʼonooch Kaf guudee inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadina guudee taatee inde ceekkechinoona Biltsiginne paarti wulleeno doono Axinaafu Hayilina gaamini biriyoona wochoonon imaa iinjo toocite. Hagoori Kafechoochi yeebenee shaddiyee baaroo yaameto moon bi tooceemmooch maccoo bi geddiibeet degoon kuphii dabbiyemmooch Kaf guudee qeejjo shalligiichite. Boongi doyee kolleejo ebi yeebenee shaddiyee baarooch tunem 50,000 biroo woxxoon kichim gattee degoon guudee qeejjooch immite. Saamuʼeel Qoocitich daakkoo beete. Kaf maccoo 14nne yemeenooche kotti 18nne yemeenee goorooch beddaahe biichoo tunet taatoona mikkiree kexoona bi diggittinoona konaatittinoon quyeebeet, bi diggittinoona konaatittinoon quyeebeet maccoo tunoon Kaf yiiteenaʼo biriyeete. Ebi maccoo biichoo tunet qoocoona kiinoon bekkiibeet mooyinaʼoche ikkoo wottaam Kafechoochi yeebenee shaddee baaroone. Ebi hagoor baariyem Kafechoochi yeebenee shaddee baaroo yaameto moona bi tooceemmooch guudee daqqoona koonjo gedaa shuuneebee yagite. Ebi baaroon maacee ciikkito tuniyooch giibeet shiichee qanneenaʼoche ikkoo maccoo waane kiceebeet gijjoona baarbaare degeenaʼonane. Ebin tiimo tuniyoona no guudooch beet oogee doyee goreenaʼoche ikkoo tunet Boongi doyee kolleejo yeebenee shaddee baarooch tunem 50,000 biree woxxoon kichim gattee degoon guudee qeejjooch immite. Ebi imaadee shafiroochi daanet Kaf guudee inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadi baaroo yaameetinoona bi gaawaatiyemmooch giibeet shiichee qannoon biriitone. Yemeenee shaddee baaro wey Mashqaro ne yaabeto wotta gor 2017choon waabeet 12che 13 beddaana. Keella 12che 13 beddaahe no baari miinoone beeto. Ebin tiimo tuniidana. Wodde shiichee qannino giideet. Desh beddaa maccoon tookki yaatiyo giite. Ebin yaabiim komitee no indaaq daqqoon boono neetesinoone beeto. Gommo shuuneebeeto beete, ketoo qanna beeto beete, miidee shuuno shuuneebeeto beete. Wotta gor ebi aafi beeto imaach. Maccoona, maccee baaroo waalla bi qoodiyemmooch. Maccoo waane kikee bushoo gijjee bushoon, gijjee bushoon daamano beetinoone beeto. Inde qeejjechino duubbiyoona xuggee daqqoona shuuneebeet shuuneenaʼon malletetone. Duubbiyee daqqoono desh adda boono beeti, kitaamitoochi tiijjina. Xuggoona baariyemmone, arooche duubbiyoon baariyemmone. Duubbiyoon aroo baaroo beshee wotta hinich boono baaribeet, boono kexoo beet. Andaroon wochi shepee boono beetino beet, desh boono gaawe qanno boono geddiibeetino beet. Ebichi gomona gaawe shuuraaroo dambeeti desh beddaa bi geeti innoone beet. Doono Indaashaw Kabbadi ebi baaroo gaawaatiyemmooch yecheet woxxoon gettiichi Boongi doyee kolleejo immit degooyich galletetone. Ebichi gomona giishe bi gettaa hiya 1 miliyoon maccoono gaawihe agoora immoona no yaamiti yaamone beet. And yaamana 10 miliyoonoye damba bedda hamanootinoone beeto. Qaaro giit wodde no beeteete. And emom degoo boono geddiibeetino beet koodooch. Wodde reqee coona baarii moono ne beet, wodde shuuraaroo gedda beet. Anno degoo no raamma beeti noochena. Illa boono gelgeloona mi beet no beete. Ebi maach ande boomi taatee teqwaamate no beddaana echa toono ne geta. Echa no tinnona and in Boongi dojee kolleejo. Giisha be 50,000ye damba tunem in gattoono bi wojiitinoone beeto geton. Biichi yaw Boongi kolleejo hin baaroo gaawet gommona qeej gommona bi baareemmooch woni shiwaana gaawe dego boono giddiitino beeti koodooch yaw guudee taati shigoona maccee shigoona oogeto magalleto. Ebi degoo immit Boongi doyee kolleejee diineeno doono Anteene Hayyel bo qoodoona goree inde gabeenaʼoche ikkoo maccooch gaaco imo tunoon gettiichi ebi shuuraaroo daachecho tunemmooch ubbiyoona bi qoodoon kechemmooch echetone. 2017 maari natti Kafechoochi yeebenee shaddee baaroo gaawe hinnoona bi tooceemmooch komitoon kociyoona shuuneebeeto tunoon Kaf guudee qooco tuurizimoona ispoorte yaabe wulleeno doono Netsaannet Biraani gettitone. Baarbaare komiteen awun shuunooch gijjoona wodde shuunee shuuraareeno geddaa beetoon ebiche kotineto illaan noocina beeto moon Boong Shambetooch kee gommo iniyaaf ooget iritoon bi halliibeetino, betelay kaameeleeno geecoon boono shekeyaachemmooch iritii beetoon and aree gommon gaamichee shuuno ebi gommono barebaddana wotta ceechoona yeshitiriteeno biishooch hakkimoon Boong katamee ceechoona Yibbaatoona aroo tunemmi tiraansiformeroone Boongi kateme achi gaacooche tawooshoon danona and ceecoon aroo gijjooch shiiche qannesh hoono bullooch bullooch yite Ebi baaro Kafechooch qocoona kiinoon aagetooch arichiyooch bi heeno oogeto tunoon yaabe ulleeno malletetone. Hini aaf no gedaa beet baaro yebeshoon qeeccitinoona no gedaa beet inde naabo ikkinoochina wotta ikkinooch no qocoon archiyo, no kiinoon archiyo, no kiinoon oogeetoommoch, no koonatinoon Toophiye daqqoon tuneba aagete daqqoona archeetoommoch biichin deree noo kache mune beet gibenoonooch beet ebi maach turiste shagee noonoot negaata ke turiste shago tune hin baaro bi qeecce yemmino beet qoodooch bulli yoona macco biich beet iiqommuna Kafichi qoce tahoon tahoona hin baaroon bi oogee mommo shiichee qanoon gedo qaabi beet gochu tahoona beete. Kaf guude qoco, tuurizimoona ispoorte yaabe noonoona ariye guuphi yaabechino doono Keero Shaatachi boqoodoona hagoori baaro besheeti natina'oye bi bariibeeti inde inde mooyina'on biriitone. Ebiyaaf la andi batti batti baaro baarebe gaata aaficho mooy aaficho andicho bareebe ne biyaammi beeto amooch maccoota baarone. Inoche dubbiyoocheeti 12 woraafena'o boonoch beeti keedo, boono haggeemmi mooyon, boonoch masharoon, boono taachemmoon caani inagetone. Waa hinichi la boonoch la kubbitinoona shuuraaroona gaawetinoona boono shuune beetone beeto. Wotta macco oogichiine gibene beeto baaro la taachone i beetona gamini noona bi shuune beetino beeto. Ebina la guude daqqoono la hinichi beeti shuuno la gaminoona hadur wodde macco hini baaroon qoodiyemmone, aafichoye beshoona qoodiyemmone getona gamini shuuno la itto ciinnitoommon bi shuune beetinone beeto. Maca ciqqitinoona baariyemmi Kafechochi Miyebene Shadde baarooch ubbe macco gibenoona yaro bariyaanon qoodiyecho tunemmocho ceego beshetem. Ebilla nas natona baare ina Mashqaro geta jeekke shigoona. Ebaaro geto giberoon tookki daniyaach ikkino. Kittinecho toonone, muslimecho toonone, baarocho toonone getan. Bulloon ikkotte boono baari baarone getan. Ebaaro geto bare hini noonoona bare kemona bare bare moona dane mootoonone. Gatno dikki keno shalli boocha deejune muni beeto nanno kuno deejaach. Menare baaro natona bare baaro kiinon tookki beetone. Deejo deeje beeto achu bi gaawooch, bi gubbooch, bi gochi beetooch, bi yaabchi beetooch biyaane beeto. Ini gin ikkotte macce baarone. Macce baaro beetine qoodooch yamoona barbaraano, eenoona barbaraano, animoona barbaraano, yaroona barbaraano, gibenoona barbaraano, politikoona barbaraano, bulloona waare ikkottere bi baari baarone qoodooch. Aru bulloona waare baaribe shalli boone beeto. Dijitaaloona tiraanspoorte gijje qocci shafuroon Ceeci 30, 2016 maare natooch kotona ubbe woraafe kaameeli aadena'och kuxemmo tunon Qaabi Aabi Gime woraafe gommona tiraanspoorte beero archiite. Beero tiraanspoorte shuune kuchi yaabechina'ona tookki booye xoobon Boongi katamooch geddite. Beetelem Mirich dakko beete. Qaabi Aabi Gime gommona tiraanspoorte koore kechi hille ulleno doono Ashshebbir Kalli woraafooch awudde kaameele aadooch dijitaale qocci yawon andi goorecho tuniyooch shuuraaro giitaana gabeetoye sheexe hinnoona iriteena'ochi naabo toone teitonem. Ebi gaaco kaameele aadena'och bi ikkottetoye hach gallaa meqeeje iriteena'o halleyon biriichi iriteena'ochi naabeena'o gawaati beeti kuxina'o tunon malletetonem. Waammo ceene teknolojina andire hinnoona gaaco kotiyaaha maachiyaani gooroch beddaaha neecho qaawimmo tunono tiijjitone. Ceeci 30, 2016 maare natooche kotti gaaco kuxeto tunon gettitone. Qoppechina'o kaameele aadoch boono shuune beet gooroch taarifoye damba qochiyo, shuunoch kichee hinno taate qayo, kaameele shappo halleemmoch tuniyoona baribare duubeet shuune hinno bekkon biriitone. Ebinayeshe ino kaameele aadeena'o shuune toommosh beeti qoppechina'on shuunoch kichibeet kuxina'o andire qoppechina'ona kocheemmina'o tunon malletetonem. Dabbimoch kaameele aadeena'on riiformo gedona diiddaarena'ona taate mojjeteetina'ona baach gaaco icheemmo tunoon gettitonem. Woraafe diggittine beere hille ulleno doono Habtaamu Alemi booqoodona dijitaale qocci yawo showee daqqona kotteto tunetaana bi gaacoye beshon miixo oogeto tunoon tiijjitonem. Kaf guude gommona tiraanspoorte yaabe ulleno booqoodona maaco taato tunoon malletona gawaatoch ubbiyona gogoona shuuno qaawommo tunoon shalligichitonem. Boongi kateme qeejje kantiibeno doono Asmaamaw Addemi kaameele aadooche kechimmi shuunechina'och shuune immi hinneetoommoch woraafe paablikona ashgaanni umiye beerona degona dabbona qaawummo tunon malletetonem. Goye yeeyitinon xiishoch institute gawaatoon baajetona dego qaaweto tunon Qaabi Aabi Gime woraafe goye phire instituto biriitem. Qaawi beet degon kaamona dano bi hakke gaata shuuneena undachicho tuniyooch ichem dego ooge heenacho tunoniye institute inde daayirektereno doono Amaanuel Alem boogetitom. Amaanuel Haylech dakko beetem. Institute gawaato woraafe ogooge yaabechina'ona macce mikkire kechi naayina'ona qayyooch bi bedona boo emiroon archiiti institute inde daayirektereno doono Amaanuel Alemi qaye inde gabeena'ona dabbim goore shuune kaattena'on biriihon. Nachi heyon ciinnimona, hini mirmire bootoch shuune beet shuune naon ciinnimona, beteley mirmiroche tiiqqina gochachowan beddahe beet shuunon abchi no yaabi beto gaata, abchi qano kindi beto gaata, nooch beet shirta shuune yungire daqqooch shuunet shuune naon, nooch no hin no kililo beet ogoga yaabachin ahun gedda qaana guudona shallige macooch shappit moon ceechoch no geddati heyone hanaachichi heyo. Shuune beet shuune naon ciinnimona, ikkinnoona bi daammit wocho instituto bi neexaabe gaata, mirmiroon beteley addisa teknolojiin woyna andira teknolojiin akkabaaboche kaacci qiina macooch kindi yoone aroon wotta bi kaacciton macoona bi kaaccemoch mallo miqina maco angin diqi shuuna arochena, kaaccat macoona kaaccat yarena ootuna beta gijje shiijjena ootuna beta barbara ye, shuunena ootuna beta eboshin maco kaacciti gub woddiqina woddiye minaoch woyena abbaz enterprise o gette betina och woyena gabiche mina och imena, gaminona desh bikindiresh no worafe daqqona ubbich bibeddemoch no shuunabe shuunone beto. Inde directoreno boono gooroch giit qayo beshit daachech shuunoch tiijjimmone iton. Ebi aaf goye phire daggiyo biwane quyem gawaaton bekkiyaano tunon gettit boongi goye phire dagge directoreno doono Asraat Alemaayi goro and bibeddit daqqooch bi shaggemoch institute dego gabino tunono biriito. Wotta aaf ditte betum hallahin gibrinne min phire yaado shuniyanone amo bulla allone, bekkemo allone, amone halla kubbo tiqqaqi bono beto, i beto wodamona. Afino wodda shena machi bech bono ibada bet shuno betone. Ebiyo wotta ibartino betone. No shuna bet shuno afi dech gochi qeacho wani amma wodda shuno, shuno qano no wotta beto. No chi ado bet kote botoch ikita be shune na on, bekke shune na on. Technology tuna yesh wa bet na do ramme shune na on. Gabich qamo qawo bet, bekkich bet moyo bet qodoch deche asho echo teji bet natteto. Ebich hini adoch no tagiyati gub no yamaqqa giyato amone. No shuno woddon shuna betonone. No shuna be shunon wotta gochi qachoch masoch wa wocayon. Debi wotta hinicho shuna bon. Hini no shuna gata. Wa beto ma, hini adoch giyesh gi betasho. Ikka tunat mo yesh bi hamme mo yon qanyo no qawo bet yamonan no giyato. No giyato mona, bet nochi damba no, damba bet taqwamun tokki qana bono shichi gawa digaf na tokki qana no gabon wossaneti malko mona sakkawoch beddatunone ibet gabona tabbeto. Daggiyocha shune bekke gabona gawate bet gawaton gochechinowan kindiyo hakke gata gibenim daacho dewo hakkimmo tunono gettiton. Ani gawa teknoloji in beteley hini afir, hini shawe asi dammanno tunata ishaqin gochi qiyachochi daacho shappi be hammit gonnone, hilnone beto. Ebin tachoch andi hin bermi komposto no qanniti qanno bete. Muzoch mirmiro bete, wotta bizetona gabiche muze filagotu and safsane gabinona ni bihi yawa beto. Ebin takkayoch berbera frafro tomoch, ute tomoch and biyo gochi qiyachoch kabada qel biyo tunaqini bibeto. Ebin tachoch nu shammarit shunina obetete. Yabechinaw qaye goroch daggiyocha bono shigshigona buchichun beche shafron gabatitete. Chat dubbiyo awdinne gude ara ikkinne natti shasha ikkinne kote injon bi gedditocha dubbiye umiye shunena obet daqqo qoppete. Dubbiye nde qejech dono Mebratu Mashash gabati yechnawochi shune riporton gidditino tunemona. Umiye shuno guttahu mara shabatte mare natoch ebiya af beshet goroye konjoma shuni emmo tunon gattitone. Dubbiye tate dani emmo shoche danet qihon Habtam Wolde Sillas giddemune. Tuma ara shirte mare nati gawati echnawochi riporto giddeto tune mona. Shappena ona gawe erechena on bariona gallame cherechena on gamicho qawihe iti. Deqejech dono Mabratu Mashashi goye umiyo kuppita yecho qawihe itone. Goyona yeshebet moyon cinne mona. Tit shalligo tatone, ichet qoyto tatone. Ebiyo beshe shuno shuno no qawihe. And bet moyo maggone. Shaco bete, bemi atto bete. E moyon hin womberochena bach gabberochena ba no ibatatoch bichache. Dish dadoch kindi shuno qawihe getena. Nochitte shimmiti gidon gachona. Maccono, no maccono, gabnona, ibariyona, no goye qoppechon shurare kona. Dubbiye iko daggit gibate naon giddiyona. Wodde meti organic kem shune naon shunetun. Ebi arso addere daddoch bit naon. Tunabani bullichi goto, bullichi kello, bullichi dollo, michite ibet moyo allone. Deengochiyane budina o beto tunoni kreketo tijjiti dubbiye nde qeejjechino, bicho konjo icho qawiye itone nde qeejjechino. And bin dichiyamo qaawi. And gabiyee godooch kuntaalona kichi kemi beet arso addero beete, gabiyee godooch arso addero na to, mangist saratenya to kemi beet arso addero beete. Illa mangist saratenya goyo akkano, ne bi shuunemmo birooch battunet qoodooch ageta. Alla maayo waaga to, ebi aaf biyechi shoo bee gaata goyee beet moone. Gochi bee beet moone beet wan. Amooch ye itti noo daakkemmo tunet qoodooch. Andin gochi ani budin noon noo goyo qaay gaata, shaddoo dee waache moone. And itti shiggi yochi ta shammi maana chinoot. Xuggee qeejechinooni beeteete, barbaree kutinoon beeteete. Ebi gochi ani budoon kuphi goyo qaayi beet mooyo gaawochaa yecho qaaye. Mochemmo gaatoona, gaamnoona daachoo koo beriye qayooni tiijiitin dee qeejechino. Mikiree kexo ebiyechi tii kotee iinjoona, bee dubbiyoochoona, yeshi bi shuuniya bedde konje gaattono malletetone. Baadi shoo yechi lobaach gibaatoonoon. Ish beet shoon agbaabuna goyoone beet mooyo yeshoon. Goche qayoon and shaajena boono xoobi beetoone. Irtoo noo yechi beetoone. Noo kexooch michi kemo, gabiyoo kichi kemo, and irtoo tunene beeto. Challe beena. Xuggee qeejechinaoo kemo ye beetone. Wussine arso addere. Arso addere. Ebi showoon agbaabuna buloon gamichi goyo. Gibaatoon, yaroon agbaabuna gaacho qaay. And gibaato gidde gin gaacheto mo beeti niroon. Taa adera gettemmo ooget mikiree kexechinaon ina. Itto bee xuggoochena. Yochi goyo tuneba qaawe goyochi. Ginbaar qeddemo tuno qaawe. Ichi ke xuggooch noo haayaa beet mo, ina beet noo shaddoo tunemmo noo bee beet xuggoochena. Gibaatoon gaache boone. Gaawochi goyoone. Shoocoone. Ashoocho tiboote. Aaf mariinaana modeel ebin qoppebeeshi noo memiyawo. Noo halloo qaay gaata. Baa noo echetooch shaddoo yemmoone beet mooyo giishechooni. Baa baroon qaatwani. Dicoone beet qaatoon shaddiyooch wee toochiyooch. Noo qoodoon keyo qaawe beet mooyo tawana beet qoodooch ebi mooyo yeshena shuunemmo gaata gaawa. Mikiree kexo ubbe umme toommooch desh xuggooch beddaha maci shuuno qaawe iti dubbiye le yaa ane nooneen doono Buye Asfaayi mikiree kexo yeshi shuunee beebo itono malletetone. Shuunoona, iiwee shuunoona, doyee shuunoona, noo kidaame tooch shuunee beet ummee shuune naona, mikiree kexo batbat modeelo tuno bin qaawe tune qoodooch. Mooyinaon gabooch gedoone beet mota baana beete. Dubbiye iberee ciinni koree gechi wulleenoona dubbiye illee qeejechi doono Alemaayo Abaati gawaatechinaochi shuune shuuraaroo beeti daqqo gawaatooti nooni malletoona, ebicho kupphetaa konjo icheemmocho gettitone. Ebich, hiniich, yameet yamo, desh sheqqoona kindeemmoon, bi gattigattoona kindeemmoon. Indittinoona, koce nao, xugge nao, hin ooget mikiree kexo, biich xuggee mikiree kexoona desh kindii beet. Yame gawaate noon wom tegbaaree noonooche. Yame ikke biich maccoon shuuraari ikke ikkinooche tegbaarooche echi gaatina hin yamo dabbim gooroch noo dubbiyoon shaaddiimmone. Ano beetoocheen ikke waatun shaaddiimmo tune qoodooch hini yamo kaamuna bi kachi beshe gaaggaa beetone moone tawana beeto. Mikiree kexechina inawaane tunebaa meenete komiteena waane gaamne shalligo tii beehechito tunemmona bee dubbiyoochoona maayi bushaare tii sheetoommooch konjo imaa shuuniya beddemmo sheetoommocho shalligoon tiijjiteete. 2017 maaree natooch daachecho tunooch itto shuwanee kuxxi shuuno qaawii beet mooyo oyitommooch qaawan. Ekkinoon mikiree kexo maccoona taatoonoon danii beet yaaoone getoona. Ebi yaao kuppheto tuno qaay gaata maccoona taatoona danehi macco biich beet shappoon bekkiyaache, taato desh beet shappoon tiishe qayito beemma. Emino gochi qeechooch gaamnoona archi ina gaamnoona gaawe kuntaalo kichi resh inich. Nooch maamooch baan noo gaachoyna gabiyooch kichi umiyooch ummee shuunoochena. Bin halla dechii beet gochi qejjo tuneba ariyoona. Goye ummee qoppechinao booyoona degoono immoona mooyoon gaacha gamicha a noana gaagaawa ta shalligo ta ariyaa beetoochena hin gabiyo kechi kecho egutena. Kuntaaloona gobboo baroowa kechi beete getena. Ta ariyaa qoodooche ebin halla gamicha noo shuunemmo gaatena. Ubbe daawotena shago akkibe maayaro tunet qoodoocha getena noo gochi qeecho ebin digene ina. Giishecho goyo qejjichi gaacha gaamnoona gochaano mo gaagaawa beet moon. Gotiyooch. Biyono dubbiye endee qeejechi doono Mabraatu Mashaashi oogeti mikiree kexo maayi bushaartine xiishooch tuneba ubbe mooshee toommooch bee bi shuunemmi mooshee toommocho wocho beshitone. Yeshataanoona, Catti dubbeen allee kexoo iberittinoona kaamittinoona nallee maacoon beshiye toommooch bi beemoon dubbiyaa 4nnee guudi 11nnee natti 31nnee kotee iinjoon bi gedditoocha malletete. Ebichiinnoona ukkoona 96.95 persento, yararoona 97.14 persento gawaatoona gaawe raqqooch beemo getteete. Andu Habtaam Wolde Sillaasech daakko beete. Catti dubbiye nallee kexo guttumaara shirte maarenati shuune gabaate riportoon gidditootunemmona dubbiye nallee kexo biichicheti wuttoona gidonoon bootuni iinalle wuroon uyoona bi gabaati beetootunono mikkiree kexo qoppete. Nallee kexo gabaati beeti gabaatoon ciinnimona mikkiree kechi naayina'o dubbiye gabaatiyechina'owaane gamne shalligoona qoyitoono ichete. Wondi gattetommon beet kobere kimichitoonoche nallecho daakkeetena kishabaateta shuune shuunena worganiif shuunena one mootowana beete. Ebina tookke sheekki nallee kexo bi geddibe qiichooche tiiqqinana. Wondikke nallecho naba gubbi daakket nallechona kichimmona guttumaara shirte maari natooch biichi gawaato kaama diccito tune inana. Daqqooch shaggichi biya wondi gette tommo daanye woy nallechi ceenni qayo. በተለይ አሁን geta yecheti shuuneti koon one deshi deshi dhuggo beet nallee ketina'on dabboona dege inni assaabo beet moyo yamechi shuuniyaan one arooch beet fatano gaminone arodoch oogichi galleti mone beet moobete. Tayaaf daamit nao gaabe qallaale moon boonoshi daamit qoodee kadonta gogen moone beeto. Tunebaan gin wondi giddet wudi akkaawooch awudinne bisona no miriti biro beete andu wotta ikkino jeemo sono qaatone. Ebi obulino shulene no dege gaata won. Mayimo timirte daqqo aashirinona aro edambooni. Aashirineki mona are edambooni daanyotu neesh. Chet qoyito ibeet mota wana be qodochi aro gaabetone. Ebi gin tawo ke mosheto mochin boonane ebi waamone. Wodgette beeto mi nallechina'o kaachemmona xugge mikkire kechi naayina'o ariyano and deejjo akkiyano. Ikikke kaalloni gutte kejjasho matti reejji getena irtowalle beetotune quudoch. Gido wotta ooge gidone icheto ebich macco gaawochi deshi beeti mikkire kechi naayina'o tiisho gaawe are gubawochena wotta kaache beete uche nallechina'o. Macco ugi beetobe gaatena giyaye beeti gaatena bayone. No yaabo akke beeta ashone woyemmo. Ebichare akkaawoch tune gaata dambote. Ebi andire tugena wondi doye akkaawo beet moyona. Ubba doyiton dani achemmo none. Beetoni gaacho hakke do tune godoch ebitena on gamo godo deebeet mobeete. Mikkiree kechi leeya aneeno doono Abuye Tesfaye macco leegechi gidon ariyemoch wocho beshitino tune mona bi gidon ariyona bi wurona wuttonon quyona desh xuggooch bedda gaache mocho shalligoti jiitone. Dubbiye leegeto shuuraare beshuuraaro bi mootino diijona ebeesho shuune mocho shalligo gidditete. Ciroocha isporti hanoch no beshemmana. Amerike Inter Miami Lionel Messi bi toommooch danet miixooch and gaawi raqqooch bi beemo gettete. Argentine kilebe arichechino Tata Martino boshoye busho kaachi gaddooch bi wottem gooron kaacha kichitone. Anteneh Fiqaadich daakke sheqqo beete. Kilebi harchechino Tata Martino Argentine kokkebo bi toommooch shaggit baate porobore miixoche and gaawe daqqooch danehe itone. Lionel Messi Amerike qannayitinona git 2024 Copa Americocha miixo bi toommooch shaggo shalligehe. Messi Inter Miamichi ciire kaayon bi kaachito dud agene gimoch tuno gettetem. Amerike qannayitinona git 2024 Copa Americe kaayocha bi toommooch shaggit miixona Peruna tookka git ciire kaayoch bi yaariyachemmoch tunitem. Naccena ochaddona gud 14 Kolombena tookka git tooci kaayoch bi toommooch shaggit daakke miixoy hach kaach gaddooch wotteyachem. Messi bi baate borborooch shaggit miixona gorgorona biyo kuppebe womo gettebe yagtam. Harchechino Tata Martino kaachecho keelle agene qatooch kaach gaddooch bi wottemmo tunon gettitone. Inter Miami 12 qemoy gub Philadelphiana tookki beyem kaayoch Argentine kokkebo yaariyemmone geta quyehem. Messi 104 qemoye gubbe Inter Miamich bi kaachemmo. Oget nana shuchas narabach nau tana chichechano gidda tane qena'o dabbi beet shaggitina'on shaahiyetem. Hane na'oni yabona cirooch bedda chnago geddo. Marshet sheef tane chno kanno na gooch geddemoch oget no talon digge goorot nabam.